ꓔꓯ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓐꓹ ꓣꓳ ꓣꓴ ꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓡꓳ ꓚꓵˍ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓛꓳ ꓫꓵꓻ ꓕꓲ꓾ ꓕꓲ ꓫꓵꓻ ꓛꓳ ꓥꓪ ꓡꓲ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ꓾ ꓕꓲ ꓢ꓾ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ꓾ ꓕꓲ ꓡꓲ꓾ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓲ꓾ ꓕꓲ ꓥꓪ꓾ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪ꓾ ꓕꓲ ꓛꓳ꓾ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓛꓳ꓾ ꓕꓲ ꓫꓵꓻ꓾ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓛꓳ ꓫꓵꓻ꓾ ꓕꓲ ꓕꓲ꓾ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓛꓳ ꓫꓵꓻ ꓕꓲ꓿ ꓔꓲ ꓑ ꓔꓲ ꓟ ꓘꓳ ꓟ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓢꓰ ꓡ ꓘꓳ ꓜꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓔꓲ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓓꓰ ꓜꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓥ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓰ ꓜꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓓꓰ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓟ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓓꓰ ꓡ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓘꓪ ꓠꓴ ꓟ ꓘꓳ ꓜꓳ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓪ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓘꓪ ꓠꓴ ꓟ ꓜꓳ ꓟ ꓜꓳ ꓜꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓧꓶ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓠꓴ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓻ꓾ ꓕꓲ ꓛꓳ꓾ ꓕꓲ ꓫꓵꓻ ꓛꓳ꓾ ꓕꓲ ꓥꓪ꓾ ꓕꓲ ꓫꓵꓻ ꓛꓳ ꓥꓪ꓾ ꓕꓲ ꓡꓲ꓾ ꓕꓲ ꓫꓵꓻ ꓛꓳ ꓥꓪ ꓡꓲ꓾ ꓕꓲ ꓢ꓾ ꓕꓲ ꓫꓵꓻ ꓛꓳ ꓥꓪ ꓡꓲ ꓢ꓾ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ꓾ ꓕꓲ ꓫꓵꓻ ꓛꓳ ꓥꓪ ꓡꓲ ꓢ ꓠꓬꓲ꓾ ꓕꓲ ꓕꓲ꓾ ꓕꓲ ꓫꓵꓻ ꓛꓳ ꓥꓪ ꓡꓲ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓣꓱꓽ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓗꓪ ꓖꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓱꓽ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓚ ꓟꓽ ꓪꓰ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓬ ꓑꓳꓸ ꓐꓯ ꓓꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓣꓱꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓓꓰ ꓡ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓡꓯ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓻ ꓣꓱꓽ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓦꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓤ ꓣꓱꓽ ꓠꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓐꓱ ꓥꓪ ꓗꓷ ꓓ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓓ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪ꓾ ꓕꓲ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓣꓱꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓑ ꓙꓬ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓗꓷ ꓓ ꓥ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓥꓪ ꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪ꓾ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓙꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓯ ꓡ ꓢꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓥꓪ ꓟ ꓥꓪ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓜꓽ ꓠꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓞꓹ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓖꓪ ꓟ ꓜꓳꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓦ ꓐ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓓꓰ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓯ ꓡꓯꓽ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓓꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓑꓳꓸ ꓠꓹ ꓪ ꓕꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓯ ꓐꓯ ꓓꓰ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓦ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓣꓳ ꓦ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓢꓪꓽ ꓢꓪꓽ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓠꓸ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓣꓳ ꓦ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓴ ꓦ꓿ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓳ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓦ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓦ ꓮ ꓡꓲ ꓣꓳ ꓦ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓦ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓓꓰ ꓦ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓧꓶ ꓐꓯ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓥꓪ ꓜꓳꓽ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓟ ꓚꓬꓼ ꓪ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿